Ya, berikut ini kita kembali berpantun ria, yaitu kali ini saya menyebutkan 10 mpama atau pantun merayu muda-mudi alias simatah daging versi Pakpak. Kita mulai saja. Satu. Gatapku simales-males turang, kucucukken i lubang benben. Ulang ko pella tangis turang, roh ngo aku aremben. Kancingku kancing peniti, rupana merlinang-linang turang. Enggo ngo itengen nipi, kennah ko ngo nina permaen inang turang. Kancingku kancing cengko, kucucukken i lubang benben. Kutengen pengelakomu mende, kennah rebbak kita soh segen. Belgah laemu, belgah laengku turang, i laut dunut mersada. Belgah atemu, belgah atengku, sai tekka mo kita mersada. Jolon kita kimbalno asa sibaing kurung-kurungen. Jolon kene nikuso asa sibaing mo pertuturen. Jarum goni mo nina jarum sipatu, melaboi kennah ko ngo saut bangku. Mbue imbo i delleng turang, dua-dua dak senggun-gunen. Mbue pe rana sinterrem turang, kita sidua mo sada sungkunen. Mbue laklak ninteba, laklak ninderrung mahan rapeten. Mbue pe berru ni deba, berru nampuhun asa buaten. Raut kessa ibaing menaka tabu, sai sabi-sabi ibaing memuat page. Saut kessa ko kaduan bangku, tekka mo ko merembah dame. Kabang nina piduk segep i batang pote. Ulang mo ko dak mbeccut, kono ngo kessa kelleng ni ate. Kita ulang sekali lagi dengan arti singkat dalam bahasa Indonesia. Gatapku simales-males turang, kucucukken i lubang benben. Ulang ko pella tangis turang, roh ngo aku aremben. Artinya, jangan menangis, dia besok akan kembali. Kancingku kancing peniti, rupana merlinang-linang turang. Enggo ngo itengen nipi, kennah ko ngo nina permaen inang turang. Artinya, sudah dikatakan mimpi, harus dia menjadi menantu ibunya. Kancingku kancing cengko, kucucukken i lubang benben. Kutengen pengelakomu mende, kennah rebbak kita soh segen. Artinya, karena kelakuan si cewek baik, maka harus dia menjadi teman hidupnya selama hidup. Belgah laemu, belgah laengku turang, i laut dunut mersada. Belgah atemu, belgah atengku, sai tekka mo kita mersada. Karena sayangnya dia, sehingga diharapkannya supaya dia bersatu. Jolon kita kimbalno, asa sibaing kurung-kurungen. Jolon kene nikuso, asa sibaing pertuturen. Bertanyalah dia sehingga bisa dicapai pertuturan. Jarum goni mo nina jarum sipatu, melaboi kennah ko ngo saut bangku. Permohonannya supaya dialah menjadi istrinya. Mbue imbo i delleng turang, dua-dua dak senggun-gunen. Mbue pe rana sinterrem turang, kita sidua mo sada sungkunen. Nggak usah dengarkan orang lain, kita tetap harus seia sekata. Mbue laklak ninteba, laklak ninderrung mahan rapeten. Mbue pe berru ni deba, berru nampuhun asa buaten. Banyak orang lain, tapi haruslah dia menjadi istrinya. Raut kessa ibaing menaka tabu, sabi-sabi ibaing memuat page. Saut kessa ko kaduan bangku, tekka mo merembah dame. Setelah saut, telah jadi nanti menjadi istrinya, supaya mendatangkan kebahagiaan. Kabang nina piduk segep i batang pote. Ulang mo ko dak mbeccut, kono ngo kessa kelleng ni ate. Jangan merengut, cuman kaulah kekasih hatiku. Demikian saja, mudah-mudahan bermanfaat. Njuah-njuah banta karina. Oang, jangan lupa like, subscribe, dan share.